Ntangu beto ke kutakanaka beto nyonso kintwadi samu beto kudia madia ya Mfumu, beto ke kwiza samu na bamambu ya beto yankaka. Au lieu beto kwiza samu na kudia madia ya Mfumu, beto tona kwiza na bamambu ya beto yankaka. Bankaka ke na ba division na bantima, bankaka ke na minzonza na kati na bau, bankaka ke na kimpala na kati na bau, bankaka ke na bamambu mingi kaka ya yimbi na kati na bau. Or, beto me kwiza samu na madia ya Mfumu. Nini ke salamaka? Madia beto me kwiza kudia, ya ke madia ya Mfumu. Mais bankaka bana kunwanina kudia. Or, ya ke communion. Communion, ce n'est pas que nge kudia nge yukuta. Ya ke kidimbu. Mais bankaka ana kunwanina kudia ani yukuta. Bankaka ke na kufwa nsatu. Ya me mana pe bankaka ke kudia ve. Mais bankaka me kudia me yukuta. Madia yango kaka yina. Ame kudia, ame yukuta, mais bankaka ani baka ve. Yankaka pe, ntangu nge baka buai. Donc, excès. Au lieu que dia, ka mu yukuta ko, kansi dia mu lungila. Yankaka me kudia trop, ame kunwa mingi, mais bankaka babaka kima kudia ve, bankaka pe babaka kima ya